مەن تونۇيدىغان بىر ئادەم بار. ئۇنىڭدا كېسەل يوق، ئەمما تېنى بەكمۇ ئاجىز. دوختۇر ئۇنىڭغا ئىچكى ئەزالارنىڭ ماسلىشىشى بەكمۇ ناچار دەپ دىياگنوز قويۇپ، سالامەتلىكىڭىزنى ياخشىلاش ئۈچۈن ئالدى بىلەن روھىي ھالىتىڭىزنى تەڭشەڭ دەپ تەكلىپ بېرىپتۇ. ۋە ئۇ رېتسېپ ھەققىدە بەكمۇ كۆپ چۈشەندۈرۈش بەرمەپتۇ. ئۇ ئادەم مېنىڭ قېشىمغا كېلىپ مەندىن مەسلىھەت سورىدى. مەن دوختۇر ئۇنىڭ ساغلام بولمىغان ئىدىيىسىگە قاراپ شۇنداق دېگەن ئوخشايدۇ دەپ ئويلاپ، ئۇنىڭغا ئىدىيىسىنى تەڭشەش تەكلىپىنى بەردىم. سىز ساغلام ھەم ھاياتىي كۈچكە تولغان ئادەمگە ئايلىنىشىڭىز ئۈچۈن، دېدىم مەن، بىر كۈن كەچكىچە پاسسىپ گەپلەرنى قىلماڭ ھەم ئويلىماڭ ھەم ھېچنېمىگە ئاچچىقلانماڭ. ئۆزىڭىزنى ساغلام ۋە خۇشال ئادەم دەپ ئويلاڭ. بىر كۈن شۇنداق قىلىپ ئۆزىڭىزگە قانداق تەسىر قىلىدىغانلىقىغا، روھىي ھالىتىڭىزنىڭ تەڭشەلگەن-تەڭشەلمىگەنلىكىگە، تېخىمۇ خۇشاللىق ھېس قىلغان-قىلمىغانلىقىڭىزغا قاراپ بېقىڭ. ئاندىن ئۇنىڭغا بىر ۋاراق قەغەزگە ھېسابلاپ يېزىپ چىقىپ، ئەگەر ئۇ يەنە 60 يىل، يەنى 252600 سائەت ياشىسا، شۇنىڭ ئىچىدىكى 24 سائەتتە يۇقىرىدا دېيىلگەنلىرىمنى سىناپ كۆرۈپ، خىياللىرىنى ئۆزگەرتكەندىن كېيىن جىسمانىي ۋە روھىي ساغلاملىقنىڭ قانداق بولىدىغانلىقىغا قاراپ بېقىشنى ئېيتتىم. ئۇنىڭ بۇ گەپلىرىمگە بولغان قىزغىنلىقى تۆۋەن بولدى. بەلكىم بىر كۈنلەردە سىناپمۇ قالارمەن، دېدى ئۇ. ياق، دېدىم مەن ئۇنى ئاگاھلاندۇرۇپ. بىر كۈنلەردە دېگەن سۆز ئۇ كۈنلەر بولمايدۇ دېگەنلىك بولىدۇ. ئەگەر سىزنىڭ ئاشۇنداق داۋالاش ئۇسۇلىنى سىناپ باققىڭىز بولسا، ئەتىدىن باشلاپ ئەستايىدىل سىناپ بېقىڭ. مېنىڭ مەجبۇرلىشىم بىلەن ئۇ ئاخىر ئەتىسى مېنىڭ دېگىنىمدەك قىلماقچى بولدى. ئۇ ئادەم ۋەدىسىدە تۇرۇپ، بىر كۈن كەچكىچە پاسسىپ گەپلەرنى ئويلىمىدى، قىلمىدى، ئاڭلىمىدى. سىز بىلمەيسىز، بۇنىڭ ئۈچۈن ئادەم ئۆزىنى قاتتىق تۇتۇشى كېرەك ئىكەن، دېدى ئۇ ماڭا. قىزىق ئىش، دەسلەپتە كونا ھەم پاسسىپ ئويلار توختىماي كاللامغا كىرىۋالدى. ئەمما مەنمۇ بوش كەلمىدىم. ھەر بىر مىنۇتتا ئۆزۈمنى ئاگاھلاندۇرۇپ تۇردۇم. ئاكتىپ گەپلەرنى ئويلىدىم، قىلدىم. باشقىلارنىڭ قىلچە ياخشىلىقىنى بولسا ماختىدىم. ئۇ بىر كۈنلۈك سىناقتىن كېيىن يەنە شۇنداق دېدى: راست پايدىسىنى كۆردۈم. ئەزەلدىن بولۇپ باقمىغان يەڭگىللىكنى ھېس قىلدىم. روھىي ھالىتىم ھەقىقەتەن ياخشى. ھەممە ئىش ماڭا شۇنچىلىك كۆڭۈللۈك تۇيۇلۇۋاتىدۇ. بۇ ئۇسۇلنىڭ ئۈنۈمى ياخشى بولغاچقا، ئۇ بۇنىڭغا ئالاھىدە قىزىقىپ قالدى ۋە يەنە بىر كۈن سىناپ بېقىش ئويىنىڭ بارلىقىنى ئېيتتى. لېكىن بۇ يېڭى ئۇسۇلنى داۋاملىق ئېلىپ بېرىش ئۇنچىلىك ئاسانمۇ ئەمەس ئىدى. مەن بار ئامالىم بىلەن ياخشى تەرەپنى كۆپرەك ئويلىدىم، ئەمما ئادەم بەك ھېرىپ كېتىدىكەن، دېدى ئۇ يەنە. ئۇنىڭ يەنە كونا يولغا چۈشۈۋېلىش ئېھتىماللىقىمۇ يوق ئەمەس ئىدى. ئەمما ئۇ ئۇنداقمۇ قىلمىدى، چۈنكى بۇنىڭ پايدىسىنى خېلى كۆرۈپ قالغانىدى. شۇنداقتىمۇ بىردەم قىزىپ، بىردەم سوۋۇپ تۇراتتى. بىر مەزگىللىك قىينىلىشلاردىن كېيىن ئاخىر روھىي ھالىتى تۇراقلىشىپمۇ قالدى. ئۇ ئىقرار قىلىپ، بەزىدە بۇرۇنقى ھالىتىگە قايتىشنى ئويلىغانلىقىنى، لېكىن يەنە ئۇ ئۇسۇلنىڭ تەسىرى بىلەن جىسمانىي، روھىي جەھەتلەردە تېخىمۇ يېنىكلەپ قالغانلىقىنى ئويلاپ، بۇ يولدىن قايتماسلىققا ئىرادە قىلغانلىقىنى سۆزلەپ بەردى. مەن نېمىشقا بۇرۇنقى ھالىتىمگە قايتاتتىم؟ دېدى ئۇ. ئۆزىڭىزنى تېخىمۇ ساغلام، تېخىمۇ جۇشقۇن، تېخىمۇ ھاياتىي كۈچكە تولۇۋاتقاندەك ھېس قىلىۋاتقان چاغدا بۇنداق ھالەتتىن قانداقمۇ ۋاز كەچكۈڭىز كەلسۇن؟ ھازىر كىشىلەر ساغلاملىق توغرىسىدىكى ئوي-خىياللارنىڭ بەدەن ساغلاملىقى بىلەن روھىي خۇشاللىقنىڭ مۇھىم ئامىللىرى ئىكەنلىكىنى بارغانسېرى تونۇپ يېتىۋاتىدۇ. خېلى يىللار ئىلگىرى دوختۇرلار كېسەللەرنى دورا بىلەن داۋالىغان بولسا، ھازىر ئادەمنى تەن، پىسخىكا ۋە روھنىڭ بىرلىشىشىدىن پەيدا بولغان ھەم تەن بىلەن پىسخىكا زىچ بىرلەشكەن پۈتۈن بىر گەۋدە ھېسابلاپ، شۇ ئۈچ ئامىلنى بىر-بىرىگە ماسلاشتۇرۇش ئارقىلىق داۋالايدىغان بولدى. ھەممە ئادەم بۇ داۋالاش ئۇسۇلىنى پەنگە مۇۋاپىق داۋالاش ئۇسۇلى، ئۇنىڭ سالامەتلىكنى ئەسلىگە كەلتۈرۈش بىلەن بولغان مۇناسىۋىتى تولىمۇ يېقىن دەپ قارىماقتا.